Jamaya. Anashi wanouktai so'u jamakuaippalüin ma'i tü wanülüükat sulu'umüin tü mmapa'akat. Atijaanee so'u jamakuaippalüin shia tü shiyaawashekat otta jamüinjatüin wakuaippa süpüla anain waya suulia. Otta müsia watijaain so'u kasa alataka sü'ütpünaa tü wanülüükat. Tü coronavirusokot chejeejatü Chinajee sulu'ujee wane mma Wuhan münüsü. Ajuittaasü nüja'ttia juyakai 2019, yalajeetaalaka shiyu'nnüin sünülia COVID-19. No'u kashikai chi febrerokai, joushaanüsü tü wanülüükat süpa'apünaa mmakat, süta'apalaka ma'i tü Italia müsia España. Antataatka woumainpa'a Wajiira no'u chi kashikai marzo joolu'u 2020. Palajatka aküjünüin achiki shia tü shiyaawashikat süpüla sütijaanüin aa'u shiaja'a tü makatkat saa'in: oushuwaa, oonojoo otta isain achiki asanalaa aa'in. O'lojowaa pejeewa ajapü, ke'icheerajaa waneepia, ka'yataawajirawaa, jimatüinjanain miichipa'a otta wepiapa'a. Naashin na alijunakana, shia anaka sümüin tü wanülüükat, sotüinjatü waa'in weinshi tü waa'inmajüinjanain na tepichikana otta müshia na laülaayuukana sünainjee nayain palajanain shikaajüin ma'i tü wanülüükat. Tü matüjülaja'aya waa'in süpüleerua wainma kasa sümaajatü tü müliaakat. ¿Jamükat ayatairia woumainpa'a? Sünainjee nnojolüin shi'itüin tü juyakat, jülüjaa müsü tü waa'inkat. Jameetche wakuaippa süpüla wo'lojüin wajapü, maa müsü tü waa'inkat. O'unnuaitpa ma'i saa'in tü ekirajawaakat woumainpa'a sünainjee nnojolüin luusa. Shialeekaja'a ma'i tü internet münakat, me'raaju'uleesalia. Sünainjee alin shii'iree wepiapa'a tü a'yatawaakat wekajatkat anainjee, ayatüshii waya ajuittüin shipiapa'amüin alijuna. Sünainjee tü makat, wainma waya na akottirawaa akotchirakana eküülü otta müsia wüin namüin na wayuukana nepiapa'a süpüla nalatirüin tü apüralawaakat. Shi'ipajee wamüsü tü shikiipu'ukalüirua tü mma mülo'usükat, eeinjatüin naa'in süpüla nanouktüin mmapa'akat sünainjee saashichijaashaanain tü namüliainkat na wayuukana yaaya Wajiira. Mayaasüje kapüleein saa'in tü ka'ikalüirua, watijaa watijaa wamüinpa akuaippa süpüla kottirawaa wepiapa'a müsia wakuaippa wajuittüin sümünataalaka anainjee. Eejeesü waneepia watüma tü papüshaawaakat otta tü wayuujirawaakat. Ayateesia tü sukuaippakalia wayuu, makat aka saa'in apünajaa, arüleejaa, ounajaa otta alojoo, e'inaa, müsia shimi'ira wayuu. Shi'ipajee tia sü'ütpünaa tü wanülüükat, ayateesü watüma tü wakuaippakalia, tü saa'inru'ujatkat wayuu otta müsia tü epinaseekat. Jülüjeesü waa'in wa'lapüin, waküjeein watta'a maalü. Shiale wayaawatüinjatüin anainjee tü wopu anakat wamüin süpüla wattaain suulia wane kasa itairü tü wanülüükat. Aseeshii waya tü shipinashikat wayuu, wo'oojeein tü wunu'ukat süpüla sülatüin woulia tü wanülüükat. Shiale katchin atüma waa'in, anasü süpüla oonojookolü otta müsia oushuwaakalü müleka su'ttüiwa naa'in. Tü shipikat tü wanülüükat, akumajüneesü sütüma tü atijüsükalüirua süpüleerua. Eesü saa'in tü wayuukolüirua maleekalia mo'ulia süpüla süntünamaatüinjatüin anain tü shipikat. Makat aka Rusia, China, Estados Unidos müsia Inglaterra, süchajüchiirua maa'utpünaa yaa. Wayaawatüin jato'u wane kasa tü shipi tü wanülüükat. Koo'ulainsü süpüla süntünamaatüinjatüin anain. Ayateeka waya waneepia, waa'inmajiraain süka tü achiawaa we'raajüitkat o'u, wo'lojooin pejeewa wajapü. Ke'icheerajaain waya. Ka'yataawajiraain waya otta müsia wasüin tü epinaseekat süpüla katchin waa'in. Maalü maa, tü wayuukolüirua, sülatirüirü wanülüü müsükatka tüü. Nnojotsü shiain palajatüin. Alü'ütsü sükalia süpüla walatirüin tüü yaasa. Ayateeshii waya anoujain, talatüin, maittüin waa'in sünain tü a'atapajaa. Ayateeshii apüralaain, jatijaajee oo'ulu wane kasa. Tü jaa'inmajiraai, jaa'inmajüin japüshi otta wayuu kasain janain. Apüralaasü Wajiira.